Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, taha e vakalele ne kua hoko mai pauaki he pō Gofua he faahi tapu nei, ke ta atu mafiti taha matua fifine ke he motu ko Niu Silani. Ko e vakalele nei, nō pauaki ke ta atu e matua fifine nei kua lahi e tatalu ke he haana tino. Kua hoko mai e vakalele he hafa e matahola 9 he pō, mo e liu lele atu ai ke he motu ko Niu Silani he hake ke tā e tuloto pō he pō Gofua. Talahau mai e magafaoa he matua fifine nei, ko e hoko atu a ia ki Niu Silani ti ta atu fakahako a ia ke ihi, mo e kua nofo a ia ke he tau levekiaga he tau ekekafo. Talahau mai ko e nofo a ia ke he critical condition. Kua fakafeleveia ai he Fono Ekepule ha Niue e hukui fakamua he Fakatufono ha Australia ke he fono he tau ekepule he mamā he aho nei. Ke he fonoaga he tau ekepule he mamā he aho nei, kua fakailoa ai he lilifu Palemia, ko Dalton Tagelagi, e kotofaaga foou ko e hukui fakamua he Fakatufono Australia ki Niue, ko e lilifu ko Susan Allen. Kua fakafeleveia mo e fiafia ai e tau lilifu he Fono Ekepule ke fakafeleveia atu ki a ia, mo e fakamonuina atu ke he haana kotofaaga foou ke he motu. Kua tuku atu ai he Komiti Hakahaka Tupe he Fono Ekepule ko e lilifu ko Richard Hipa e hokotaki he komiti ke lata ia mo e tau fatifatiaga tupe mai he tau kautaha pisinisi he Fakatufono ke lata ia mo e tau 2020 ke he 2021. Kua folafola ai e hokotaki nei hagaao ia ke he tau fatifatiaga tupe he tau kautaha pisinisi he Fakatufono mai he tau 2020 ke he 2021. Ko e tau kautaha ne kua putoia ke he hokotaki nei, ko e pisinisi fale sitemi, fale kava mo e fale kai foou, Kai Fiafia Cafe, Faama Nonu i Vaiea, ko e fale he tau Fakatufono, mo e matakau Telecom Niue. Kua fakakite foki e tau matakupu pulega mai he komiti ke he Fono Ekepule. Ko e falu he tau kupu pulega ia, ke totogi e tau tupe tukuhau he tau matakau nei, ne kua tōtua ke he tau tau kua mole. Pihia foki e tau tukuhau he tau tagata gahua. Ke fai maveheaga ke fakamooli he Fakatufono mo e kautaha Niue Philatelic Numismatic Corporation, ke lata ia mo e tau tupe kua fafati pauaki ke foaki atu ai he kautaha NPNC nei ke he Fakatufono. Kua pulega atu foki ke malikiti hake e tau tutaki ke he matakau board he NPNC, mai he tolu ke he lima, mo e tuku atu ai taha mai he Komiti Hakahaka Tupe he Fono Ekepule. Kua lata foki ke fai hokotaki mai he tau kautaha nei e katoatoa he tau koloa moua he tau pisinisi he Fakatufono. Kua pulega atu foki e komiti ke lata mo e tau tohi ole lagomatai mai he tau matakau he motu ke he kautaha NPNC, kua lata ke fifili he Kapeneta. Ko e tau fakamailoga laupepa ke he tau fakaakoaga NCEA, kua nākai moua ai ke lata mo e tau fakaakoaga ke he tau 2019. Ka e maeke ke kumi lagaki atu ai ke he kautaha NZQA ki Niu Silani, pihia he talahau mai he takitaki he aoga tokoluga. Pehē mai e ulu faiaoga, kua fakailoa ai ke he tau mamatua mo e tau fānau, ha ko e tau lekua ke he gagao COVID-19 ke he tau magaaho nei, kua nākai maeke ai ke moua e tau certificates nei. Ka e maeke e tau fānau mo e tau mamatua ke tohi ole atu ke he matakau NZQA ha Niu Silani, ke moua ai e tau laupepa fakamailoga nei. Kua matutaki ai a BCN News he pogipogi he aho nei ke he matakau nei ko NZQA mo e tau hūhū ke lata ia mo e fekau nei. Mua atu ke iloa mo e mailogaaga he tau mamatua mo e tau fānau aoga, ko e fai totogi nakai ka tohi ole atu ke moua e tau laupepa nei. Tali mai he taha he tau ofisa gahua ha lautolu, kua moua e tau hūhū mo e to tali mai he tau magaaho i mua. Iloa ai e BCN News, ko e fai fānau kua manako ke iloa e tokaaga ke he tau laupepa fakamailoga nei, ke lata ia mo e tau tohi ole atu ha lautolu ke he tau aoga pulotu. Kua amanaki ai a lautolu ke kumi tohi ole atu ai he matahiku he tau nei. Taha e fakaakoaga ne fakahoko ai he faahi tapu nei, ke lata ia mo e tau lā matafakatufono, puipui atu ke he tau puhala onoono ke he tau tafuā. Ko e fakaakoaga nei, kua kau fakalataha ki ai e matakau Niue Ocean Wide, mo e faahi gahua futi ika he Fakatufono, ne fakahoko ai he faahi tapu nei. Talahau mai e Brendon Pasisi, ko e takitaki he fakaholoaga Niue Ocean Wide, ko e tau fakaakoaga nei ke fakakite ai e tau lā matafakatufono nei. Kua talaga pauaki e tau ata kifaga ke fakamaama aki e tau lā matafakatufono nei, ke lata ia mo e tau maamaaga he tau pisinisi ne fa mahani ke ta atu e tau tagata ke onoono ke he tau tafuā, ke he tau vala tahi he motu. Pehē mai a Brendon Pasisi, ko e tau lā matafakatufono nei ke he tau puhala onoono ke he tau tafuā, ne fakamooli mo e fakagahua ai he tau 2016. Ka e ko e lā ia e taha tauteaga foou ke fakapuloa ai ke he tau ata kifaga. Ko e taute pehē nei ke mukamuka foki e tau tagata ō tahi ke mailoga mo e muitua ki ai. Pihia foki ke lata mo e tau tagata oti he motu ke iloa mo e mailoga ke he tau lā matafakatufono nei. Ko e tau fakaakoaga nei ko e taha he tau fakaholoaga gahua he matakau Niue Ocean Wide, ke lalafi atu foki ke he tau gahua ha lautolu he tau magaaho kua mole, ta atu e tau fānau mo e tau mamatua fifine mai he tau maaga ke futi ika. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.